Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga, pokaigakempi aka otimaganira Kamiseaku, maika nonkamantaigakempira, noniaigakempira aka oniaganira Megantoni en vivo. Irorotari maika nonkamantaigakempira oka niagantsi koneatakogetankitsirira aka distritoku. Ogari municipalidad Megantoni opimantakero posta ashi salud otimaganira anta Puerto Huallanaku. Ovetsikunkanira posta ashi salud Puerto Huallanaku maika aiño omaragiteni ashi irogavintantapiniigemparira gavintantaigatsirira pokaigankitsirira mantsigaigatsirira matsigenkaegi. Aiño onake tópico, farmacia, consultorio. Ontiri aikiro aiño morekari, otimake paneles solares. Yogari tavageigatsirira Desarrollo Social y Servicios ipimantake sankevanti irashiegi kametianintaigatsirira ashi iragaveaigakeni irogavintaigakempara. Maganiro matsigenkaegi kametianintaigatsirira Megantoniku onti koneatakotanankitsi tera ineasanoigae. Onkantakera yovegagaatanaka irokiaku. Ikogakoigaka irogashiaatakempara ontiri intoaatakenkanira irokiaku. Yogari tavageigatsirira Kamiseaku ineakoigakaro ipunkanira 21 motosierra ashi irantavagetantaigakemparora intsamaigakera ashi parianti. Timaigatsirira Kamiseaku pankivageigatsirira parianti ineakoigakaro ipaigunkanira 21 motosierras ashi onkametitanakera intsamaitakoiganakerora ivariantimashite. Ariotari kametsa yogotagaiganakerira Procompite tavageigatsirira Gerencia de Desarrollo Económico. Yogari tavageigatsirira Procompite yogikoneatakoiganakero yantavageigirira, maika irirori ipimantaiganake motores fuera borda. Timakogeigatsirira ivito omarapageni, maganiro timageigatsirira kañorira Nuevo Mundoku, Miariaku ontiri pashinipage otimagetaganira ineakoigakaro ipaigunkanira motor fuera borda ashi ishigakovageigakera matsigenkaegi. Ogari proyecto vacuno irirori ipimantaiganake alambres ashi intikakoigakerira ipiravageiganakara ganado. Maganiro timakoigatsirira ganado Megantoniku ipunkani 1440 opoa alambres ashi intikakoigakerira ipiravageigakara ganado irorotari irantantaigakemparora impiravageiganakempara kameti. Maika okatsonkatapaaka nopaigakempira mani niagantsi koneatakogetanankitsirira aka Megantoniku.